पेश ऐ बच्चें ताईं इक कविता, बाल कविता। बच्चें ताईं किश बी पोस्ट निं कीता गेआ मेरे पासेआ, ते उस्सै सिलसिले च इस कड़ी गी अग्गें बधांदे होई, नित्त सबेला जेह्ड़ा जागै, नित्त सबेला सौंदा ऐ। नित्त सबेला जेह्ड़ा जागै, नित्त सबेला सौंदा ऐ, ओह्दे चेह्रे उप्पर म्हेशां नूर बने दा रौंह्दा ऐ। नित्त सबेला जेह्ड़ा जागै, नित्त सबेला सौंदा ऐ, ओह्दे चेह्रे उप्पर म्हेशां नूर बने दा रौंह्दा ऐ। तड़कै उट्ठना चंगी आदत, समझी जान जे कुड़ियां जागत। तड़कै उट्ठना चंगी आदत, समझी जान जे कुड़ियां जागत। एह्दे कन्नै बधदी ताकत, मन बी शैल ठंडोंदा ऐ। ओह्दे चेह्रे उप्पर म्हेशां नूर बने दा रौंह्दा ऐ। रौनक लांदे सरगी बेल्लै, चिड़ियां पक्खरू नित्त सबेल्लै। रौनक लांदे सरगी बेल्लै, चिड़ियां पक्खरू नित्त सबेल्लै। मालश करन जो कौड़े तेलै, जिंदू पर नखार औंदा ऐ। रौनक लांदे सरगी बेल्लै, चिड़ियां पक्खरू नित्त सबेल्लै। मालश करन जो कौड़े तेलै, जिंदू पर नखार औंदा ऐ। ओह्दे चेह्रे उप्पर म्हेशां नूर बने दा रौंह्दा ऐ। बचपुनै जो पौन आदतां, उमरी लेई ओह् रौह्न आदतां। बचपुनै जो पौन आदतां, उमरी लेई ओह् रौह्न आदतां। सौखे नेईं छड़कोन आदतां, मन पछतावें रौंह्दा ऐ। ओह्दे चेह्रे उप्पर म्हेशां नूर बने दा रौंह्दा ऐ। नित्त सबेला जेह्ड़ा जागै, नित्त सबेला सौंदा ऐ, ओह्दे चेह्रे उप्पर म्हेशां नूर बने दा रौंह्दा ऐ। एह्दे कन्नै गै एह् बाल कविता खत्म होई। में समझना कि बच्चें दे प्रति बी अपनी जिम्मेदारी गी नभांदे होई किश कवितां में कोशश करांगा औने आह्ले टाइम च बी बच्चें ताईं बी जरूर किश ना किश लिखेआ जाग, जेह्ड़ी बच्चें ताईं अच्छियां चीजां न, जिʼयां, जिंʼदे च बच्चें गी सिक्ख-मत थ्होई सकै। मता-मता धन्नबाद।